Adil lah. Mana lah lamo tu dak lalu ka siko ko. Hah? Dah kaki lu isi parak kini ko, ah. Hah? Dah tak nampak jalan lo itu. Itu sia tu? Lah ampia 6 tahun ndak lalu ka siko ko. Mak Sariak kiro mah. Mak. Oi, sia tu? Awak, awak si Buyuang. Buyuang ma ko? Si Buyuang anak si Ija. Oh, Buyuang anak si Ija. Kamanakan den kiro ang mah. Dari ma Mak tu? Iko dari tabek si Jui den dek ang, mancaliak pokatnyo. Kecek e, pokat ka dijua tagak kecek e. Ah, bialah den maambiak kan. Oh, mancaliak pokat Tek Ijui. Pokatnyo labek buah tu, Mak. Amuah lah singgah ka dango awak dulu, Mak. Ah, jadi, amuah lah duduak ka dango ang dulu. Amuah lah. Hah, lai model iko juo dango ang ko dong, ai, Yuang? Lai lah, Mak, model iko juo dango ko nyo, Mak. Amak nan lah lamo ndak ka siko nyo. Nah, masuaklah Mak ka dalam ko, ah. Ajo masuaklah Mak leh. Ah, di siko ajo lah Mak duduak, ha. Ka Amak ma nyo ko, Yuang? Amak alun tibo lai doh, Mak. Amak sabanta lai tibo mungkin lai. Oh, alun tibo Amak. Biaso Amak siap mamasak baru ka siko, Mak. Takana dek den. Alah babini ang, Yuang? Deh, tanyo lah itu pulo. Alun lai, Mak, alun dapek jodoh lai doh. Ndak ado alun juo babini ang lai. Ado saumua-umua ang ko dulu yo, ha? Lah duo urang bini den dek ang mah. Ha? Anak den ajo katiko saumua-umua ang ko, ha? Lah anam anak den dek. Katuik Amak ko mah. Datang ka siko cuma mancimeeh den ajo nyo. Maleh lo ati den mandanga ajo ko dek. Muak ati dek nyo. Ajo nan nantian dek ang tu. Ha? Sia nan ka nantian? Ka manantian ang ndak talok lai manga-manga tu, itu nan nantian baru ang babini gitu. Kalau awak sabuik, Mak, jodoh tu nan alun dapek dek awak lai, Mak. Alun dapek apo ndak ang cari, ha? Jodoh tu kalau ndak ang cari, ma nan ka tibo dek ang tu, ha? Bausaho e lah ang mancari e dulu. Lai bausaho Buyuang mancari bini tu yo, Mak, ha? Tapi dek samo-samo kari tu, Mak, ha? Buyuang kari kayu, inyo kari kandak dek Amak. Ah, kandak kalau sajo indak juo, mua anak gadih tu, ha? Ah, bak kecek urang, ha? Cinta ditolak, dukun batindak, ha? Bae nyo dukun tu, ha? Astagfirullahalazim. Amak ko pacayo bana ka dukun kan? Ha? Siriah hukuman Amak, ha? Di ma latak Amak bisuak ko padukun-padukun model itu tu? Ha? Di naraka jahanam latak Amak suko. Kalau ado sabuik ang ke wak ang, iyo, ado saumua-umua wak ang ko dulu, ah, bini den lah duo dek ang, ah. Amak ko duo bana bini Amak katiko saumua wak ko, kini kan lah tigo bini Amak ko, ah. Bini Amak kan ndak ado nan babantuak sorang lah jo, bantuak mato baanguih bini Amak sado kan. Itam bakalayak sado bantuak. Iyo, walaupun model-model itu bini den bantuak sado dek ang kan, ha? Tapi inyo kan lai manuruik ka den dek ang, ha? Walaupun ndak babantuak bantuak bini den tu, ha? Iyo ang piliah bana nan rancak, kalau ndak ka setia guno dek ang. Tapi iyo pulo kecek Amak, Mak. Untuak kana punyo bini rancak kalau seandai awak ka makan ati dek inyo kan, ha? Kiro basalingkuah ka panjang ajo karajo paja tu bisuak kan. Bialah bantuak agak-agak kurang-kurang nangguang, eh, Mak. Yang penting nyo dah setia gitu, ah. Ah, tahu nyo di karajo di rumah gitu kan. Nan penting tu kesetiaan dek ang tu. Oh iyo, Mak. Kini nyo sia Mak tingga di rumah kini? Kini sorang ajo den tingga di rumah dek ang lai tu. Lah bapisah den samo bini den sado kan. Ha, anak-anak den ado nan pai samo bini den. Ha, ado nan lah pai marantau nyo kan. Ha, kini sorang ajo den tingga di rumah lai tu. Tu untuak kana Mak mota bini banyak dari tadi do, Mak, kalau kan maso tuo Mak model iko ko ka tingga sorang jo. Ha? Untuak kana Mak bini banyak dari dulu tu? Ha? Ah, itulah jadi penyesalan den, ah. Ha? Katiko mudo den dulu kan, ha? Aden samena-mena ka bini den sado. Nan suko-suko ati den ajo kan. Ah, tu akibat do kalau seandai awak mambuek-buek parangai katiko mudo tu, tu. Ha? Babini banyak, babini sinyak, babini sisitan kan. Ha? Katiko gaek, ah, dipidian awak dek bini nyo anak awak lai kan. Ha? Muak bini samo anak awak, ditinggan awak lai. Ah, kan sorang jo Mak jadi tu. Ha? Jadi ndak ado guno bangga-bangga babini banyak dari tadi tu kan. Ah, tu pelajaran di ang tu. Ah, jan ang turuik lo model den ko. Ah, katiko mudo, ah, kaniak kaken, ah, samena-mena den samo bini den. Ah, kini lah tuo badan den model iko, hanyo campak den dek bini den, nyo anak den kan. Lah puntang-puntiang den surang dek kan. Amak je nan marasai dek nyo kan. Apo den nak nambah bini dek ang lai ko? Ha? Ado nampak dek ang jando-jando tagarajai nak? Konde, gaek ko yo. Minta ampun bana. Oi, Mak, ko den sabuik ka Mak, Mak. Ka rumah sajik lah lai, Mak. Ka rumah sajik. Jan babini jo Mak pikian lai. Mak, tapek ka rumah sajik. Ko ndak lamo umua Amak lai ko, Mak. Caliak lah bakaruik-karuik bantuak Amak mah, ha. Ha? Ka rumah sajik ajo lah patapek lai, Mak. Jan bini jo Mak pikian lai. Ha? Takuik ko batambah lo bini Amak ko yo, ha? Tambah pendek umua Amak beko nyo, ha? Tambah sasak-sasak angok Amak dek nyo. Lah gaek-gaek model tu, jan Amak pikia jo nak babini, ha? Amak pikia lo kami-kami nan mudo ko, nan alun babini ko, ha? Jan Amak sasau sado padusi, ha? Pikia lo kami, ha? Tingga lo jatah kami saketek, Mak. Aden bana babini ko dek ang, ang tak marawat den dek ang, ha? Aden kan sorang ajo dek ang, badan den lah tuo pulo, ha? Ko takangkang ajo den sakik, ko tajilantang ajo den sakik, tangah malam tu sia nan ka maabeh den dek ang tu. Ah, itu guno nan babini dek den dek ang. Tu malah jali dek Amak model itu tu mah, untuak manjago badan Amak, ah. Dulu sambarangan ajo Amak samo bini Amak. Deh, iyo. Lah kalam ari ko, ah. Angin lah kancang pulo. Raso kan ujan abih ari. Ah, pulang lah awak dulu, yo. Ah, beko kanai-kanai ujan pulo, beko. Ah, badan kalau lah tuo-tuo ko dek ang, yo. Kalau lah kanai ujan saketek, langsuang masuk angin dek ang. Oh, iyolah kalam lo ari, yo, Mak, yo. Ah, angin kancang lo ko, ah. Lah, Mak pulang dulu, yo. Ah, nak minum ge Amak dulu, Mak? Ang lah dari tadi aden duduak di siko, ndak ang pabasoan den minum, kini ka pulang aden ang pabasoan tu. Eh, lupo Buyuang tadi, Mamak. Masalah aia di siko ndak ado lah kan. Buyuang ka maajak Amak duduak ajo tadi. Ayolah, Amak pulang dulu yo. Yo, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak Sariak, Mak Sariak. Ha? Lah model itu, ha? Lah bungkuak, lah karipuik. Pangana dak bini jo lah tu. Ih, Tuhan. Payah bana ini mandaki ka kito. Ha, tu sia nan mambungkuak-bungkuak model itu jalan tu? Si Sariak yo. Woi. Sariak, dari ma? Eh, kau, Non. Dari tabek si Jui den tadi mancaliak pokat si Jui. Atu lo singgah lo den tapek si Ija sabanta dulu kan. Alah mota lo den samo si Buyuang situ. Hah? Pambali jus tomat? Di ma ado urang manjua jus tomat di situ nampak dek ang? Tasalah kaki kau. Ha? Muak ti den dek kau. Dari dulu sampai kini ndak barubah-rubah pakak telingo kau tu. Muak den ngecek samo kau. Ndak kecek, wak, ndak lo kecek. Sariak ko yo bana ndak barubah-barubah lo. Dari SD dulu kan, ah, manggatak ino najo karajo. Padahal ino ndak pernah ado salah samo karajo ko doh. Heran den. Eh, tu mangko dek bodi tu bantuak ang kini tu.